Ya, mejuah-juah man banta kerina, Shalom, kekelengen ni Tuhan. Jumpa ka kita i bas Rema, Renungan 5 Menit ta. Ngarap kal kami maka kam kerina, kekelengen kami, lit i bas kejuah-juahen dingen sukacita tetap. Mari, ertoto kita lebe sope kita ngaloken kata Dibata. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, endam kami Tuhan, malem ate kami nggeluhken kegeluhen kami i teruh perkuah ate Tuhan. Kentisik enda kami Bapa, ate kami ngaloken kata Tuhan, gelahna ertambah-tambahna kemalemen ate kami erdibataken Kam. Ngerana Kam Bapa, enggo sikap kami begikenca. I bas gelar Jesus Tuhan kami reh kami ertoto ku Kam. Amin. Ya, kekelengen ni Tuhan, i bas paksa enda si jadi bahan oratenta e mekap Epesus 6 ayat 4. Ya, Epesus 6 ayat 4 iogeken kami jenda nari man kam kerina, bagenda me kata Tuhan. Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu, si erbahanca ia merawa. Tapi i bas mpebelin-belin ia, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. Ya, kekelengen ni Tuhan, adina sinen lebe kerna jaman si genduari enda, tuhu-tuhu harus kita siakun akap kami seh kal serana ngaturken anak-anak si genduari enda. Engkai maka bage ning kami, erkiteken kita enggo bengket ku jaman generasi alpa si berdampingan erat kal enda ras perkembangan teknologi. Ya, genduari enda hal si biasa kal akap kami, nande bapa turang senina si nikelengi Yesus Kristus. Adina siidah anak-anak usia 2 tahun, enda enggo angkana make gadget misalna. Sada sisi, si enda tuhu-tuhu mejile kal, sebab mulai sejak dini kecerdasenna enggo menda terasah. Hanya saja kedungenna enda ku sada arah kal ngenca akap kami. E maka ola ateta mamang adina la kita ibegiken anakta, adina silebuh ia la kin begisa nari bage. Maka si tuhuna latihen nge ngurus anak jaman genduari asangken nai. Adi nai terjeng jerleng bapana saja kin enggo menda mbiar. Genduari menda kam jerleng adi pang kam, kekelengen ni Tuhan. Banci kang kari viralkenna kita pe. Banna kari statusna bas FB-na, lang banna VT bas TikTokna misalna. Katakenna kari, "Bapangku la pernah angkaina ukurku. Tah madin lawas saja aku," misalna bage. Sada sisi ndai kataken bas teksta maka ola pesega-sega anakndu. Janganlah engkau membangkitkan amarahnya, dikatakan dalam bahasa Indonesia. Kuga menda kapndu? Sada sisi adina la kam tegas nandangi anakta, maka, ya, kemungkinan besar bisa saja ate-atena ma kari dungna. La ngenca kita, bahkan dirina ate-atena kari, kekelengen ni Tuhan. Jadi maksudna i jenda ola pesega-sega labo makana la banci rawai. Seharusnya, kalaupun memang mereka harus dimarahi, ya dimarahilah. Tapi kuga nge enda pengerawata? Apakah kita memarahinya seperti layaknya seorang bapa yang menginginkan anaknya itu menjadi seseorang yang takut akan Tuhan? Atau itu hanya membuat mereka menjadi seseorang yang penakut nantinya? Man banta pe seh kal ia kari mbiarna. Jadi, kekelengen ni Tuhan, adina akap kami i jenda, maka kuga nge enda caranta gelahna banci anak-anakta enda, bertumbuh menjadi anak-anak yang takut akan Tuhan, maka sitegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan nina ndai. Kuga nge enda negu-negu anak bagi si ngena ate Tuhan, bagi orang tua si naruhken anak-anak ku Jesus. Taruhkenlah anakta ku Jesus. Nai bo, nai ajar-ajar Jesus nulak kerina anak-anak. Banyak faktornya. Mungkin salah satu alasannya erkiteken enggo latih kal akap murid-murid Jesus kerna Tuhan Jesus. I bas ia kujah-kujai ngajar, ngelakuken mujijat ras si debanna. E maka na idahna perkara sepele kal guna ngaloken anak-anak reh ku Jesus. Jadi banyak yang menolak. Tapi sekali lagi di sana ditegaskan Yesus bahwa itu bukan perkara kecil, itu perkara yang besar. Bahkan isingetken Jesus tupung si e, "Ise kal pe ateta bengket ku Kinirajan Sorga harus ia jadi bagi anak-anak enda," nina. Me bage, kekelengen ni Tuhan. Jadi itu perkara yang besar. Em si ate Yesus isingetkenna, maka naruhken anak-anak ku Jesus, negu-negu anak-anak bagi si ngena ate Tuhan, itu perkara yang besar. Jadi ola kari ajar-ajar Jesus lanai bo, katakenlah kami lebe ajar-ajar Jesus si genduari, guru-guru sekolah minggu, lanai bo lit si pang bagi ajar-ajar Jesus merenda nulak anak-anak, la lit nari e. Persoalenna genduari, ajar-ajar Jesus lanai nulak anak-anak, tapi jangan-jangan orang tua lanai naruhken anak-anak guna reh ku Jesus, em kap si jadi persoalen genduari. Naruhken enda labo maka naruhken ku sekolah minggu kal ngenca, bapa nande turang senina. Tapi bagaimana kita bisa mengajar anak kita seturut dengan kehendak Tuhan kita Yesus Kristus? Kuga kita banci ncidahken pola hidup Kristus nandangi anak-anakta, sabar Kristus kita contohkan, kedewasaan Kristus kita contohkan, kasih Kristus kita contohkan, bagem ia. Nah, bicara ilakokenna sesuatu yang memang salah menurut firman Tuhan, marahlah, tapi marahlah juga seturut dengan firman Tuhan. Ola ka si cekak ka ia misalna, contohna ngenda, kekelengen ni Tuhan, ya, itu kan tidak lagi seturut dengan firman Tuhan. Jadi kekelengen ni Tuhan, nande bapa turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari mulai genduari nari, jadilah kita sosok bapa ntah pe nande yang lebih sabar untuk menghantarkan anak-anak kita ku si ngena ate Tuhan. Labo kita ngenca pagi si malem ateta, tapi anak-anakta pe kenca lanai bo pagi kita lit bas doni enda, malem kal tuhu atena bekas penadingken kita, sebab e me warisen si mehergana. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ajari kami, Tuhan, guna makeiken kataNdu enda. Ajari kami, Tuhan, guna kami banci mereken warisen si mehergana, e me kap warisen kiniteken, warisen iman man anak-anak kami si enggo ipelimikenNdu ku tengah-tengah jabu kami. Janah pasu-pasuNdu tetap kerina anak-anak kami, i ja pe ringan, si kitik denga, remaja, ntah pe si enggo dewasa, si ras kami tading, ntah pe si la ras kami tading, i ja pe ia ringan, Tuhan, Kam si masu-masu. Kam namakenca ku lingkungen si sehat, lingkungen si banci enda erbahanca tumbuh kinitekenna, gelahna alu bage, Tuhan, malem ate kami ngidah-ngidah anak-anak kami, jenari anak-anak kami pe malem atena i bas ia ndalani kegeluhenna. Enda me toto sembah kami, Tuhan. Endesken kami pertoton kami enda, reh kami erkelangken gelar Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin.